Mayan ur iga amya. Snat trryalin mẓẓinin. Is-d ur tẓḍar a tfk uggar? Ar awen-ttiniɣ, tadgalt-ad mqqar ur tṭṭaf yat, tluḥ-nn uggar kullu n ɣwin yaḍnin ɣ ṣṣnḍuq. Acku ntni luḥn-in ɣaylli-yasn-d icaḍn. Walaynni nttat lemɛict-ns lli f nit tlkm a-nn kullu tluḥ. Ini-yaɣ, ladn n mit a s ttinit mayad, d mad ak-ifkan ladn-a? Ula nkki ra ken-sqsaɣ ɣ yat, ladn lli s itɛmmad Yuḥanna, dar Ṛebbi ad d-ikka nɣd dar ufgan? Ur nssin mani ttekka. Ula nkki ur rad awen-mlɣ man ladn a s skarɣ mayad. Ntni ur ukzn lḥnant n Lmasiḥ. Willi ganin ḍḍiḍ-ns ar ka siggiln kra n ssibba ma s a flla-s ttḥkamn. Amɛṣi! A talli tznun! A tunkirt! Nɣat tunkirt! Nɣat tunkirt! Wa ya aselmad, han tamɣart-ad tyamaẓ, ufan-tt-in ar tznu. Nekkni han iwṣṣa-yaɣ Musa ɣ ccṛɛ a nṛjm tanna igan zund ɣtad ar lmut. Rjmat! Rjmat! A tunkirt! Rjmat! Rjmat! A tunkirt! Rjmat! Ma gis tnnit? A Sidi, llan darnɣ sin inagan, fkan fell-as tugga. Ma ra nskr i temɣart-ad? Maɣ za illa urgaz? Yah, iḥkem fell-as ccṛeɛ ula nettan. Wanna jjun giwn ur iskrn kra n lmeɛṣit, izwur is-tt-in yut s uẓru. Wa tamɣart, manza willi fell-am ttackanin? Is-d ur d-iɣama yan a fell-am yut lḥukm? Ḥtta yan, a Siditneɣ. Ula nekki han ur ra fell-am ḥekmeɣ. Ɣilad zayd, walaynni a sul ur teɛṣut. Ha d akal lli tẓrraɣ. Akal lli f tɣura d-inu, is a ttannayt ɣila? Ar ttannayɣ Yasuɛ. Ils ccṛeɛ. Iffeɣ-d umekraz a iluḥ amud. Irẓa ccṛeɛ n wass n ssbt, sul ar itmun d imeɛṣiyen. Han iɣ nujja ar izzigiz ɣikad, kra igat yan ra sers yamen, lmexzen n Ṛuman ra isker kra, ixlu-yaɣ lhaykal. Iḍr wayaḍ ɣ wakal iɛedlen, ifk tayafut iggutn. Ggammin a-nn glin Yasuɛ, ula ad sbidden aylli iskar. Walaynni mcuckan d is ixṣṣa a sul ur ittini giɣ Lmasiḥ, amestay n Ṛebbi. Afn kra n yan iran nit a t-izzenz.